Кайдай кишкенекей, кайдай аьруьв. Даьмлидир эште. Анам-ав! Кай ана? Анам! Эште мен эркектирмен. Сен не, туьнегуьн тувдынъма? Йок, мен буьгуьн тувдым. Ойлайман мен, ойлайман. А, олай болса, аьруьв аьше. Сен ят, уйкла, тур, сонъ коьрип алармыз, анамма мен, яде атамма. Мундай кишкенекейди ашамага да уят. Кой, бираз оьссин, этти йыйнасын. Анам, анам дейди. Оьссин, оьссин, этти бираз йыйнасын. Анам, анам дейди. Айди, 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 ол. Айди, айди, айди. Аш болдым. Ким муьнъирейди аьше? Мен муьнъиреймен. Мине, аш болды. Тез-тез ашамага суьеди. Боьри, аькел, биз оны ашайык. Сен не? Не дейсинъ сен? Ол кишкенекей ше. Дурысын айтасынъ. Ол ама десе оьссин, оьссе уьйкен болар. Сонда биз оны ашармыз. Кайдай аьруьв оьзи. Бар сен, кыдыр, а мен уьйде йыйнайым. Тек сен сак бол. Мунда агашлыкта неше яманлар юредилер. Балаларга тазалык керек. Саьбийлерге кирликте оьспеге ярамайды. Эв, аьлинъ калай, ата? Коьрмейсинъме, бузавга кир ювып ятырман. Аье, туьлки айтып тур эди, сен оны ман боьлисейик деп. Боьлисермен, боьлисермен, айтканын карарык. Аьруьв аьше, аман кал, ата. Эв, сен не, акай? Мен сага бир берермен, акай. Караш сен ога, баладынъ авызына таьмеке салып. Аш болдым. Му-му. Ма, окый тур, сенинъ акынъда. Яшавма яде пишенме? Герасим, куьшик, Муму, сувга. Кой соны, юр, мен сага ашамага аькелдим. Ой, болмайман, Муму. Сен не, авылдас? Китаптагы оьзгериске юрегим авырыйды, окый алмайман. Авылдас, туьлки айткан эди, сен бузавды саклап, ашатып тур деп. Ким, мен? Олай ша солай, бузав саклайман. Ашып боьлисермиз. Эситесизбе? Аьне кырда донъыз мен сенинъ баланъ тувыл деп айтты. Кайтагы, мине, кара, сен мага тап усайсынъ, анъладынъма? Аха, аш болдым. Боьри! Аша. Боьри, бузав энди оьсти. Сиз не? Ол аьли де кишкей. Кайырмас. Бизге баьримизге де етер. Бермеймен. Меники ол, меники! А эндиги ортак болар. Койып кояйыкпа? Коймаймыз. Мен айттым ше, койып кояйык деп. Кедем-ав! Атам-ав! Эндиги дурыс, а то сен анам, анам дейтагансынъ.